Chronicle nihna bung 6. Mipite maa Solomon thugen. Huchiin Solomon in thu a gen a, Toupan, mial bikbek ah ka om ding a chi a, himahleh na tenna ding tangtawn a na omna dingin ka hon lamsak ta hi, chiin. Huchiin kumpipa a kihei a, Israel kikhawm tengteng a vualzawl a, Israel kikhawmte a dingkhawm uhi. Aman Toupa Israel Pathian, ka pa David kianga amah kam mahmah a, Aigupta gam akipan ka mi Israelte ka pi khiak ni akipan Israelte nam laka koi khua mah ka min omna dingin lamna ding ka tel ngei kei a, ka mi Israel tunga heutu ding mi kuamah ka tel ngei kei hi. Himahleh ka min omna dingin Jerusalem ka tel ta a, ka mi Israelte heutu dingin David ka tel ta hi, chi a genpa amah khut mahmah a hon pichingsakpa phatin om hen. Ka pa David in Israel Pathian Toupa min dinga inn lam a ngaihtuah hi. Himahleh Toupan ka pa David kianga ka min dinga inn lam na ngaihtuah a, hichibang lungsim na put na hih hoih hi. Himahleh nang zawin na lam kei ding, na tapa na khal a hong pawt dingin ka min dingin in a la hon lam zaw ding, ana chi ta hi. Huchiin Toupan a thugen a tangtung sak ta a, Toupa chiamsa bang ngeiin ka pa David mun ka hon luah a, Israel laltutphah ka hong tu a, Israel Pathian Toupa min dingin ka hon lam ta hi, ahi. Huaia Israel suante kianga na khun Toupa thukhun bawm ka koih ta hi, a chi hi. Solomon thumna. Huan Toupa maitam bula Israel kikhawm tengteng muhin a dinga, a ban a zaka, Solomon in dal dohkan a sau lam tong nga, a zat lam tong nga, a san lam tong thum a bawl huang lai taka tun tung a tuang a, Israel kikhawm tengteng maa a khuk din a, van lam ngain a ban a zaka, Aw Toupa Israel Pathian, lei leh vana nangmah bang mahmah Pathian a om kei uh, a lungtang tengteng ua lampi tawnmi a sikhate tunga thukhun tangtungsak a hehpihna kem na sikha ka pa David kianga na thuchiam na tangtungsak a, ahi tuniin na kama na gensa na khutin na lohchingsak ta a, huchiin Aw Toupa Israel Pathian, na sikha ka pa David kianga na suante na om banga om sam ding a omdan ua a pilvan peuhmah uleh na mitmuha Israelte laltutphaha tu ding na tasam kei ding chia na chiamsa tangtungsakin. Huchiin Toupa Israel Pathian na sikha David kianga na thugen lohchingsak mahmahin, himahleh Pathian leia mihing laka a om petmah ahi dia hia? Ngaiin, van, vante vanah leng na ta kei a, hiai ka inn lama na ta kei sem na tel ni chia. Himahleh, Aw Toupa ka Pathian, na sikhain nang a hon sap leh a thumna ngaihkhiatsakin, na sikha thumna leh ngetna hon limsakin, hiai mun lam ngaa na sikha thumna ngaikhia a, huaia ka min a om ding na chihna mun mahmah inn lama sun leh zana na mitsuan gige theihna dingin, na sikha leh na mi Israelten hiai mun lam ngaa a thum chiang un a ngetnate uh na ngaihkhiatsak zelin, ahi, na tenna mun vanah na ngaikhia inla, na zak chiangin ngaidamin, kuapeuhin a invengte tunga thil hih khialin kichiamsak hong kiphamoh taleh, hiai ina na maitam maah hong kichiam henla, nang vanah na ngaikhia inla, gamtang inla, migilou gitlouh mana mohtangsakin, mi diktat a diktat mana diktangsak in, na sikhate vaihawmsak in. Na mi Israelte'n na tungah thil a hihkhelh ziak ua melmate laka a vuallelh ua, nang lam a hong ngat nawn ua, na min a gup ua, huai inn a thum a thil na kianga a hon nget uleh, nang van apan na ngaikhiaksak inla, na mi Israelte khelhna ngaidam inla, amau leh a pipute uh na piak gamah pi nawn in. Na tunga thil a hihkhelh ziak un, van a hong bin a, vuah a hong zuk louh a, hiai mun lam nga a a thum ua, na min a gup uleh, amaute na hihgim ziak a a khelhna uh a kisik uleh, nang vanah na ngaikhia inla, a paina ding uh lampi hoih kawkmuh in. Na sikhate leh na mi Israelte khelhna ngaidam in, na mite goutan ding ua na piak na gamah vuah zusak in. Ka gam ua kial a hong kiak a, hipi a hong len a, keuna hiam, muatna hiam, khaukhup hiam, lung hiam a hong om a, a melmate uh un, a khuate uh a hong um ua, hipi bang peuhpeuh, natna bang peuh a hong tun leh, hi a vei uh hiam, a lungkhamna uh theihpih in, hiai inn lam nga a ban zaka mimal hiam, Israel mihonpi, mihon in hiam, thumna leh ngetna a hon tut uh, na omna van apan na ngaikhia inla, ngaidam inla, michih omna bang chiat un lohchingsak in, a lungtang uh lah na thei ngal a, nangmah kia mihing tate lungtang theipa na hi. Ka pi leh pute uh na piak gama a om sung teng ua na lampi tawn thei dinga, nang laudan a hong siamna ding un, na mi Israelte hilou namdang mi na min thupi tak leh, na khut hat tak leh, na ban zak ziak a gamla tak akipan a hong pai, hiai inn lam nga a hong thum chiang un, nang na omna vanah na ngaikhia inla, nang hon sapdan uh dungzui in namdangte tungah leng hih in, huchiin na mi Israelte bangmah in leitunga mi tengteng in na min a thei ding ua, nang laudan a hong siam ding ua, hiai ka inn lam in na min a pu chih a thei ding uhi. Na mite'n a melmate uh na sawlna lamlama a sual ua, na khopi tel leh, na min omna dia na lam inn lam nga a na kianga a thum uleh, nang a thumna uh leh a ngetna uh van apan na ngaikhia inla, a thu uahpi zel in. Na tunga a hong khelh ua, kuamah lah khial lou a om ngal kei ua, a tung uah na heh a, melma khut a na piak a, gamlapi ah hiam, nai deuh ah hiam, sal a a pi un leng, sal a a pina gam ua a kingaihtuah khiak ua, a kisik ua, i na khial ta, diklou tak leh gitlouh huai tak in thil i hih ta chi a, a tanna gam ua ngetna hon tut ua, sal a amau a pina ua a tanna gam ua a lungtang tak uleh, a lungsim taktak ua, nang a lam a hon ngat ua, a pi leh pute uh gam lam leh, na khopi tel leh, na min dia ka lam inn lam nga a na kianga a thum uleh, a thumna uh leh a ngetna uh nang na omna vanah na ngaikhia inla, a thu uahpi zel inla, na tunga na khial ta na mite ngaidam in. Aw Toupa, aw ka Pathian, hehpih in na mit hon hak inla, hiai mun a thumna ah na bil doh in. Aw Toupa Pathian, na omna mun ah paitou in, nang leh na hatna bawm toh. Aw Toupa Pathian, na siampute na hotdamna in van inla, na mi siangthou hoihna in nuamsasak in. Aw Toupa Pathian, na thaunilhpa mel leh ngatsan ken la, na sikha David thil hoih hihte thei gige in, a chi hi.